Боташланы Жарахматны жашы Исса 1925 жылда Эльбрус районуну Кёнделен элинде туугъанды. Орта школун да Кёнделенде тауусханды. Жаш жыллары Къыргъызстанда ётгендиле. Сюргюнню жылларында кёп жаны бла кесини хунерин «Кавказ» ансамбльде кёргюзтгенди. Биринчи назму китабы да анда басмаланнганды. Ата журтха къайтхандан сора Москвада бийик адабият курслада окъугъанды. Боташланы Исса малкъар адабиятда сахначылыкъны мурдорун салгъанладанды. Адабият жолу уа лирика назмуладан башланнганды. Аны сюймекликге жораланнган назмулары бюгюн да малкъар халкъны ниет байлыгъыны бир таныулу бетлеридиле. Китаплары: «Жюрегимден жырлайма», «Экинчи тюбешиу», «Стихи и поэмы», «От дома к дому», «Таула сакълайдыла», пьесала, «Аууш», «Ёмюрюм», «Орлы любят высоту», «Айланч-къыланч жолла». Тауларында суу акъгъан тауушха таулуну жюреги къууанады. Къушла учханда къанат тауушха, жыргъача, ол сагъайып къалады. Айланч-къыланч баргъан жолларында таулуну жюреги къууанады, жазгъыда сакъ жауун жаугъанына, къышны сабыр жаугъан къарына да. Жашауу таулада ётген адам къаяла къарагъан тангларына къууанады. Бу уллу дунияда бет этмез жашауну жауларына. Ол журтундан не узакъ кетсе да, жерин къалай сюйгенин айтады. Аны къадар къайры элтсе да, ёлмесе, тауларына къайтады. Жарыкъ от жагъасыны жылыуун къайры да жюрегинде элтеди. Тюнгюлсе юйге къайтыр жолундан, анга дунияны мюлкю да неди? Бу тау элибизни жарытхан айны атамы атасы да кёрген болур. Ол ай жарыкъда ойнакълагъан тайны сабийлеге ушата келген болур. Мен айны кёп кере кёрген эсем да, бюгече да анга сюйюп къарайма. Ай тюрсюнлю болуп жолум, кесим да, ай жарыкъда чал чачымы тарайма. Ёлюмсюз жокъ. Ажал элтсе мени да, ай чыгъар, таудан сериуюн жел урур. Анала тебретген бешиклени да, къабырланы да жарытханлай турур. Бирси сабийлерича элибизни, кишиликни сынагъанма таулада. Чыгъып тик тауларына жерибизни, жюзгенме хыны саркъгъан тау суулада. Бирси сабийлерича жерибизни, мен да мияла бузда ойнагъанма. Огъурлу къууатындан элибизни, шуёхларым, мен бир да тоймагъанма. Сюйюп къарадым туугъан тауларыма, къалын кырдыклы сыртда бузоу кюте, къажау тургъа жерими жауларына, мен сабийликден кесими юйрете. Бирси жашларыча тау жерибизни, тюзлюк жолгъа хазырладым кесими. Жарсытмадым къарыусузну, ёксюзню, мен огъурлукъгъа бурдум эсими. Жылдан жылгъа кёп сагъышха къалыучем, мен бу жашауда неге жарарма деп. Атам айтханны жюрекге алыучем, мен аны айтханына къарарма деп. Бирси кишилерича элибизни, ол муратха кертичилей жашадым. Намысын жюрютюуде жерибизни мен да таулу аталагъа ушадым. Ол кюн жюрегиме тюшген жара. Атыма минип, ызыма тебиредим. Атлы келеди, тюбюнде аты къара. Муну былай нек терлетгенсе, дедим. Ол айтды, кёз жашлары да бара. Къуугъун келгенин эшитмегенмисе? Дыхтау башындагъы булутлагъа къара, ай юйюнге, сен таулу тюйюлмюсе? Къарасам, Дыхтауну башында булут къарангы кечеден да къара эди. Жокъ эди Кязим къайтыр деген умут. Кёз жашнау тауну ташын жара эди. Уллу эди бушуулары тауланы, исси кюн къурутмазча кёз жашларын. Ол кюн юзмез жутханды тауланы огъурлу, уллу акъылман жашларын. Ол кюн Дыхтау да ачыудан кюйгенди, къара атлы да къууунга жетгенди. Кязим жашауунча жерин сюйгенди, алай таулагъа термиле кетгенди. Жолун къар басып, ыз тапмай келирге, къарыу табалмады жол кёл алыргъа. Сюе эди тауларында ёлюрге, аны топурагъы, ташы болургъа. Алай ол кече боран кёз ачдырмай, бёрюча улугъанлай танг атханды. Жюреклени къайгъыларын чачдырмай, ол кече бир жарыкъ жулдуз батханды. Кюнню кёзю кёмюр тюрсюнлю болуп, ол кюн Дыхтау къара къазан асханды. Терекле, суула тарала, бурула, тау чатланы ёзен туман басханды. Мен а жаягъымы эмен тюккючге, анамы тобугъунача, салгъанма. Алай артда жашауда уллу кючге, жарыкъ кюннге, айгъа шагъат болгъанма. Кязим ёлюмсюз къар таула тургъанча, тауларына насып кюню тийгенди, жаз башы зурнукланы учургъанча, ол назмуларын учуруп ийгенди. Ол бийик тауларына термилгенлей, анда юзмез тюзледе ёлгенди да. Къабырына ай да, кюн да тийгенлей, бизни тынчлыгъыбызны бёлгенди да. Жаз башында кюн чыкъгъандан зурнукла, аны осуяты кибик, келелле, агъачлада чакъгъандыла мурккула, чыпчыкъла да уялагъа киргелле. Биягъы таула уа ёхтем сюелип, угъай, ала зурнукла тюйюлдюле, назмулала. Келедиле тизилип къарт Кязимни назмулары, дейдиле. Биягъы таула тепмезден сюелип, айталла, угъай, мурккула чакъмайла. Къарт Кязимни назмуларын сюйгелле, аланы бир эскермей от жакъмайла. Биягъы таула бизге айтадыла: чыпчыкъла угъай да уя салгъанла, Кязимни назмуларыдыла ала, хар таулу юйню тёрюне къоннганла. Недиле къар тауладан бери аууп, аскер бёлюмлеча ол тизгинле? Башларына жаз башы жауун жаууп, аулакъда ол гюллеча сюзюлгелле. Таула айтадыла бизге биягъы: аскер бёлюмле тюйюлдюле бары. Сатыр-сатыр тизилип, къанат къагъып, келедиле Кязимни назмулары. Ажал жетип, не кёп жанны алса да, Кязимни ёмюрю таулагъа ушар. Бу дунияда 1000 жыл оза барса да, Кязим бизни халкъыбыз бла жашар. Жаз башы жетип жерибизге, бюгюннгю кюнюбюз жылыды. Къарылгъачла, тансыкъма сизге, келир заманыгъыз болады. Элибизни таныйсыз уста, жолугъузну анга буругъуз. Биз сау-саламат чыгъып къышдан, аллыгъызгъа къарап турурбуз. Узакъ учхан къыйын да болур, алай келигиз, шашмай, бери, Жамбаш тёбе кёрюнюп турур, сабийлигими нёгерлери. Къарылгъачла, азмы кёргенме къанат къагъып келгенигизни? Уучум бла аш бергенме, бир да юркютмегенме сизни. Элибизге келе келгенлей, Тапшын жагъасында солугъуз. Биягъы сиз къоркъмай, элгенмей, ол суудан ичигиз, тогъугъуз. Сиз андан таза суу таулада табалмазсыз, андан татлы да. Андан ичедиле буула да, ичеди жолоучу атлы да. Сюймеклик бизге алай келген эди, жаз жерни жашил этгенча. Сюймеклик бизге къууанч берген эди, къургъакъ жыл жауун жетгенча. Таулу къызла жангыз бир сюйюучюлле, сени сюйгенлей турама. Сюйгени ёлген къара кийиучюдю, къара кийгенлей турама. Нарат тереклеча ёсюп жетгеник, наным, насыпдан толургъа, адетде болгъанча болжал этгеник, ёмюрге бирге болургъа. Умут алдады, насыплы этмеди. Къыйынлыкъ бизни айырды. Ол жыл кёп къыз муратына жетмеди. Нанымы уруш сыйырды. Мен сени жолунга къурап ийгенем, къайда да хомукъ болма деп. Къыралгъа керек кюн жандан сюйгенем, жанынгы артха салма деп. Къыралынг ючюн ёктем жугъутурлай къан къазауатха киргенсе. Украинаны душмандан къоруулай жигит жанынгы бергенсе. Жанынгдан сюйгенинг чалбаш болгъанды. Сен анга жашлай къалгъанса. Ол ариу келбетинг кёз туурамдады. Ёмюрлюк жырым болгъанса. Таулу къызла жангыз бир сюйюучюлле, сени сюйгенлей турама. Сюйгени ёлген къара кийиучюдю, къара кийгенлей турама. Сен туугъанса, бар сабийле туугъанча. Гелле уа киндигинги кесгенди. Элге къууанч, жубанч къонакъ болгъанча, тийребизде кёп сабий ёсгенди. Сен да ёсдюнг. Къыш ызындан жай къайта, бир-бирлерин сюре кюн, кече. Анабыз санга бешик жырла айта, санга кёп ахшы затла да биче. Бешигинги да ёшюнюне къаплап, аз тилекми этди ананг санга? Сен, жырын эшитмей, бешикде жукълап, тюшюнгде ышара эдинг анга. Жюрюген жашчыкъ болдунг, жылынг жетип, ананг сакълайды, сёлешалмайса. Ол сени ийнакълайды эркелетип, сен а сёзюне тюпленалмайса. Ол эследи къыяулу болгъанынгы. Ана жюрек жаз къарлай эриди. Эриди, сезип тилсиз къалгъанынгы. Жарыкъ кюню булут чарсха кирди. Ана жюрек, айт, къайдан биллик эди ачы болурун сени къадарынг? Ананг арсарсыз отха кирлик эди, сау этерге болса бир мадары. Да сени сау этерча мадар тапмай, ана жюрек кюлтюм кюе эди. Сени тынчайтхынчы тынчаймай, жатмай, барыбыздан да сени сюе эди. Тауда кюрюч терекча ёсе эдинг, тийре хоншу сени бла ойнай. Сен юйге болушлукъ эте тебрединг, ананг къарап, кёрюмюнгден тоймай. Жетген жаш болуп, чачынгы тарадынг, субай къызла санга кёз жетдире. Чалгъы чалдынг, малгъа да къарадынг, дайым да бизге къууанч этдире. О халал, огъурлу къарындашым! Изеуге барып юйле ишлединг. Эшитмединг къушну къанат тауушун, суу саркъгъанын, чапыракъ тюшгенин. Бир адам сюйген эсе, сен да сюйдюнг, алай сюймеклик жыр тарталмадынг. Къууанчда къууандынг, бушуугъа кюйдюнг, жюрек жарсыуунгу айталмадынг. Сен къобузчу къызны къобуз тартыуун эшитип, тойда тепсеялмадынг. Жюрек сёзюнгю чыгъарып татыуун, «Мени сюйген анам» деялмадынг. Тилсиз къарындашым, минип атынга, орайда айта тойгъа къайтмадынг. Барыбыздан да бек сюйсенг да атанга, «Зауаллы атам» деп да айтмадынг. Сени ненча ариу сёзюнг къалгъанды, жанынг айтыргъа сюйюп айталмай, жюрегингде ненча жырынг болгъанды, жыр тарта сен юйюнге къайталмай. Къадарынга жарсый кюе эсем да, сен насып юлюшсюз болмагъанса. Санга харип къарындашым десем да, жашауда къууанчсыз къалмагъанса. Ол насып тюйюлмюдю, къарындашым? Урунууда атабызгъа ушадынг, жерибизни сюйдюнг, кырдыгын, ташын. Ачы сёзюнг жан къыйнамай жашадынг. Къарындашларына керекли кюнде къуулуп жетиучю эгечле, къарындашлагъа къоркъуу болгъан жерде билеклик этиучю эгечле. Эгечле саудан недиле бизге? Жашауну къыйын тик жоллары, тыянчакъдыла хар бирибизге эгечлени халал къоллары. Къарындашлагъа жарсый жюреклерин къарча эритиучю эгечле. Къарындашларына кёкюреклерин кёпюрле этиучю эгечле. Эгеч, къарындашым ёлмесин десе, андан керти анты болмайды. Эгеч, къарындашым сау келсин десе, андан керти заты болмайды. Къарындашын уруш элтген эгечни чырагъы да жарыкъ жанмайды. Къазауатдан къуугъун жетген эгечни жюреги сарнаудан къанмайды. Бизни таулада, къарындашла, сизге эгечледен халал жан болмаз. Къарындашы жокъну, белгилид бизге, кёлю бир да къууанчдан толмаз. Эгечи болгъан жаш ёксюз болмайды. Ол анга аналыкъ этеди. Эгечи жокъ жаш насыпдан толмайды. Эгечге термиле кетеди. Эгечни жаны къарындашда болады. Къарындашла, алай болайыкъ, халал эгечни кёлю да терк толады, жанларына тиймей къалайыкъ. Къарындашындан бир хапар билгинчи, тынчайып жатмаучу эгечле, къарындашы юйлерине келгинчи, бир тынчлыкъ тапмаучу эгечле. Тапхан баласындан къарындашын артыгъыракъ сюйген эгечле, къыйын кезиуде унутуп башын, къарындашха кюйген эгечле. Эркин кёкде учуучу тау къушланы, эгечле, сиз къанатларысыз. Таукел жюрекли таулу жашланы, эгечле, керти антларысыз. Шуёхчугъум, бу тынгысыз дунияда хайт деп кюреш сен билимли болургъа. Сенден къууана турурча хар адам, юйюнг да шуёхларынгдан толурча. Алдатма, хорлатма бетсизликге да, пасыкъланы жууапларын бере тур. Хар заманда таулада, тюзледе да туугъан жеринги жанынгча кёре тур. Шуёхчугъум, бош ашырма кюнлени. Этген ишинг болсун халкъгъа къыйматлы. Бир озгъан кюнюнг да жокъламаз сени. Артха къайтмаз. Заман бла тенг атла.